A very good day to all our esteemed guests who have come from different parts of the state to this town, Chetheba, to participate in this inauguration program of State Bank of India, Chetheba branch. The people of Chetheba town and the people of the surrounding villages have been longing, desiring to have a reliable bank, people-friendly bank like the State Bank of India. For many years, many people have taken the task in pursuit of bringing this facility to our doorstep. However, many have failed, but it is a very opportune time. Reach our doorstep. Our people should be grateful to him, and he deserves the honor. As all the preparations of the bank is set, only waiting for the inauguration to operate and to function. We are now here about to do this program. Külü rhüba no küchü tümse. Tüche jüthi küsü yo. Ako müthü mühe küsü yo. Kürükrü tho kümüsa tho ako Po Jehova. Küso küve. Bavu do kümüsa tüsojo küve kola müzanza chuküzü posyo ve. No ako thia ko rhesü. Hako thi püsü no tüche jü küve tho pülü süsü. Sü ga jü hatsa ha yi zü. Tükra kümüsa. Hiko mütü ko püsü mütü shiki za thüma tsü. Hiko tü wü thi ko la no job yi püsü ko program mütü lü sü de. Shö tü lü wü kala kütso pütü mütü ko püsü mütü ko ma thi the, the no. Ramo kala küta Jisu zalem hai ko chami shim lo sü ve. Amen. Pastor Mazawe. So just zü hi utü ka püsü ko special guest, Honorable Advisor CAWD and Taxes, Sri Kudecho Khamo. Pupo no ko thi ma thoko. Thi vo küta thi lo. Giving all glory and honor to our Almighty God, who has made this facility possible, I, on my behalf and on behalf of the Government of Nagaland, led by our most dynamic and honorable leader, Honorable Chief Minister Sri Neiphiu Rio, and my esteemed colleagues, the two advisors, our Honorable MLA and our Chairman, along with the dignitaries, our Deputy Commissioner Phek, and all the esteemed officers, the CPO President Vezuhi Kehyo, and the area public leaders, the village leaders, and the believers led by our man of God, Vezui, invoke God's blessing upon this new facility, the State Bank of India, Chetheba branch, for the glory of God and for the benefit of our people. State Bank of India, Chetheba branch. Kümüthami ko, village council kübami ko, SSG jo mere ko chomi ko. Ne ko ka ho bu chiri to kimi je no hi ko mi bu ku cho cho me se thi re ze no. U ben hi ko. Ve ke me sho thi no ko ti ma po pi le hi re le no. Ve ke hu vo ke thi de. The esteemed members of Chetheba town and all nearby villages, I, on behalf of State Bank of India, Surabhi Bhattacharya, Deputy General Manager, Zonal Manager, Jorhat Module, I take the proud privilege to dedicate Chetheba branch. This is the 75th branch in the state of Nagaland, rather 76th, including Kohima. It is 76th branch in the state of Nagaland. And as we have in the internal structure, Dimapur is a region led by my colleague, Mr. Hubert. This is the 40th branch of Dimapur region. I have been given to understand that this is a long pending demand from the township of Chetheba and the village nearby. And I'm so proud and privileged to dedicate this branch to all of you in Chetheba town and village. This is now your property. We belong to you. We remain committed to you and remain dedicated to you. If this is your child, you will adopt it with all open arms. Küjo küve hihi püsü no ha u Chokri mi che bülü Chetheba development pühila hümako vo küngu ki u kümünü pü müza yove. Ha bank hihi le bimo. Vele, uko tü bülü hi, u Chokri mi tü bülü hi, uko town dieno, Chetheba hi püsü no uko town thi ele mha semo kütsü pü süsü bada küzü la, ha bank thi püsü no uko tsü kütsü hi zü no, uko mha control sheri, püsa mo küsü süsü. Thüma hi, uchi uneno, uchi mha cho süze, cho ri la müda süze, dile, thi se lüle thi se ri, thi se ta no, uchi une, me thi va uchi bi. U government küsü mi hi, sir ke de cho khamo, ha u constituency sü ba. Izala, hi government küsü mi hi, izü betu vori küba mi sheri, ha government küsü mi hi upozu. Ami bank staff khan logot kiba ekta request dibo mon thaka tu, especially Chetheba State Bank te kam kuri thaka khan. Amar Chetheba area manu khan tu bank la knowledge tu ekdom manu piche ase de. Itu pura morom kuri kine manu aha time te, account khulibo koilebi, poisa draw kuribo koilebi, KYC kuribo koilebi, ki kuribo koilebi, manu khan tu ekdom najana manu bishi ahibo. Itu pura aste pura manu khan ke hikai dile, ami bishi khushi hobo koi kine apni khan ke janai di ase. Hoi, apni khan tu rules te kam tu bishi thakibo, hoilebi aste pura manu khan ke hikai dibi, nagalibi koi kine apni khan ke, itia tu initial stage ase, apni khan ke, manu khan ke bhal pura hikabi koi kine apni khan ke general request kuri ase. Sa public mi chicho, mha uposini sa uko sa bank hi khuli de, it's not compulsory. Compulsory mo. Eleri, u melilo mha upa de mosü de. Nge account shuzu baba me no transfer chi de mosü melilo ba no, utu u bank hi lu mo lizo. Uko bank hi li sa account holder jida uko bank sa salada de, ta salada de. Ta se rural bank ba no ta ka ta bide de, account ji mo me kamba tu ji mo. Sijina ren na mo te, compulsory no VDB, VDB fund, Village Development fund, VDB account compulsory pula Chetheba State Bank sü de mosü. Sü püsü no, u area le thüma ko Chokri pesa no future ro ba de, ki re thüma che. Ale, chipu zo mo teni zo ke zo, VDB account mütü pula Chetheba sa, ngo sü tha se de mosü. Ngo sü se no, u account hi lo vo mo le zo, ngo tu bi no bank hi rang ti mo. Ngo sa me pu bank khuli mo ba lo ke ti ngo, u account pu vo hi bank khuli de. Mo, na chi mi ne, li si ke pi mi na ko mütü, tu sa bank khuli, account khuli mosü de. Si di na no, uko hi bi hi, lu te re no, uko account pu vo le sü de. Ti sü püsü no, public mi za le, sü püsü no, thüma mi tüne ko mütü mu, tha sa the na chi the mütü request si yo. Mha küve ve u chi vo de re, uko yi ze no, ke zi ve ve. Ha, uko VCC, uko be chi o no, ma po ke sü bie, tü chi tü ze se, ke le ri mu no, u government yi me ngu no, mha küve ko ri pu sa ke, ti püsü no, mütü ko shi zo, te küve na müza. Aji eneka laga mamuli laga din nohoi. Aji Chetheba manu aru taikhan laga, apuni khan laga surrounding villages laga banking history bonai ase, as the 76th branch of State Bank of India in the state of Nagaland. Aji bank laga map te Chetheba bi humai jaise. Itu tu bishi significant din ase. Itu amakhan laga calendar te red letter day hobo koi kena moi biswas ase. Yate amakhan iman jon ahi kena iman enthusiastically aji laga program te ekdom interest di kena participate kura tu, apuni khan para itu bank aha tu bishi lagi thakia laga ekta ani dise de koi kena amakhan apuni khan la participation para janibo pari ase. Yate ami kisa hunia hisab te bishi jon para amakhan Chetheba te bank anibole laga age leaders khan para bi try kuri kena bishi bar ahise, eneka hunise. Hoile bi ama khan laga dynamic leader Shri Kudecho Khamo laga under te aji etu laga blessing pai kena aji Chetheba te ekta bank anibo para tu ama khan sob area manu khan khushi pabo lage koi kena ekta janai dia ase. Kile kule ama khan Naga manu khan bishi bhag banking culture develop kura nai. Bank ekta aha karne ama khan kiman labh hobo, etu ama khan imagine bi kuribo napari kena bi thakibo pare. Hoile bi ekta bank aha tu ama khan khali ama khan laga poisa bank te deposit kuribole laga nohoi kena, bank laga through para ama khan laga local entrepreneurs khan, ama khan laga farmers khan, sob tate para labh pabole laga ekta kam kuri ase. Area manu sob yate mon di kena para tak apni laga income kiman ase, ki ase, extra poisa tu ghor te narakhi kena bank te rakhi dise kule tu ama khan laga bank bi grow kuribo, aro bank para bi ama khan ke wapas bank laga benefits, loan khan hobi, ki ki khan hobi, sob facility ama khan ke extend kuribole laga ama khan laga ghor bahar te ani kena aji tu pai dise. Etu karne aji Isor ke bi khushi pabo lage, aro ama khan state government ke bi khushi pabo lage, aro ama khan laga yate laga leader Kudecho Khamo ke bi bishi khushi pabo lage de, ama khan laga area koi kena ekta koi dia ase. Etu time te ami khan Chakhesang sathi khan bi khali Chakhesang area Phek district te concentrate kuribole nohoi kena, aji tu ama khan ki ki laga tribe hoile bi age boundary par kuri kena jai kena Naga manu koi kena bhabi kena, Naga ase de, ami bi by blood ase koi kena ama khan as a identity, Naga laga identity rakhi kena ama khan beyond our boundaries sabole laga time hoi jaise. Etia Ao kubi, Sema kubi, Lotha kubi, ki ki bi kubi, etu laga tribe laga nam para ama khan mati thakia para ama khan laga bhitor te ism bishi ulai ase. Etu karne aji ama khan yate ama khan laga leader Kudecho Khamo logote ama khan duijon tinjon ahi kena leaders khan solidarity dikhai kena yate ahi kena ase. Kile kule aji yate ghusia tu ama khan sob as a Chakhesang aji apni khan logot khara ase. Ami dusra tribe para ase, hoile bi yate apni khan la ghor bhitor te ahi kena aji ekta Chakhesang nishina apni khan ke address kuri ase. Etu karne etu message tu ama khan sob Naga manu khan ke Chetheba para ulai dibi koi kena request kuri ase aji. Aji laga participate kura tu, aji laga program te ami ke time dia karne etu message tu Chetheba khan para banner lui kena bilai dibole mon ase de koi kena ekta request kuri ase. Time dia karne bishi khushi paise, aro apni khan ke log pai kena bishi khushi paise. God bless us. Thank you. Kusuzoviwe, SBI, State Bank of India, is the lead bank of Nagaland, which has spread all over the state with more than 75 branches, providing financial services, banking loans, facilities, and creating employment for our Naga people. We are very fortunate to have this establishment here in our town. As you know, Chetheba, how it was, how it is, and how it has to be. We have struggled a long way. And this I want to say, I want to give credit. Uko Chetheba town bank khachi dihi credit kümüza tsüpo süno hila mürüsmiko tsüsü tsaba. Ang hüjüro ukrüta mi chübri diko. Legislators kori, kümo kori, u town le hi development ki musana. Bank hila muri. Nyobo kara pova. Humi le sitho sü, hola mi kücho thi sü, humi ta sü, humi po sü, sü bieno. For a long time we have struggled to have one bank here in. And this, mi püpü müza kümüza povo tso ho. Mu ale uko tha bank hi pori ki. Rüna liri, rüna krüta mi thalü mürüsü. Hije town lü kühü miko, krüta miko, ulbüsü lü mürüsü. Chozo kütami office lü küzho miko, ulü küve thomsü kütrü hi nü mürüsü. Ukrütamiko mürüsü. Bahuri, i elected member thi kümo müzü. Yoko Minister Neiba no state level lü uno board member thi küba tü, planning minister thi küba tü le Chetheba hathe ma kümüzhe le bank hi didi la thi sü bue le. Se no, uche mo lo sü mo uzü kürke no. Bo di che. U state uko bank hi khasü do, khasü ho. Thi ve, thi sü zidi no state level bankers committee, right? It is the body which will say yes and which will say no. So under the most dynamic leader of our Honorable Chief Minister, our former Minister Neiba was there as the member in the committee, and he was the one who have presented our grievances. Mo uche sisi beno bo küsüje uko hithi kri. I wish extend my appreciation to him. Indeed, this inauguration of the State Bank is a red letter day for all of us. We have gone through a very, very difficult, very challenging, and very tough times going to Chozuba. It is not that we don't want to go there, but because of the distance and because of the difficulties to travel, because everybody, everyone does not have vehicle. Moreover, today we have, by the grace of God, we have two-lane road, but there was no road, good road before. So they have to travel. And the few things which we have heard from the public is that today, aji Chozuba jaishile light nai, aji Chozuba jaishile staff nai, aji Chozuba jaishile internet nai, aji Chozuba jaishile document ekta puncha nai, itu banai kena anibi. So for all this journey, they have to spend hundreds and thousands of rupees. Aro olop kiba kibi bishi khoa khan thousand nohoi itu upor bi jai. Now, with this bank, we are going to save money. I personally believe that if the bank comes up seriously, it will not be a loss for the bank to have a branch here in Chetheba, and I don't think you will regret. But this is the hope only. We will practically see how many people will come to turn up and how many services, how many loans, how many promotional things will be given. We have delayed to inaugurate this bank. By March, April, the whole thing was established. But because of my health, actually, this akithi hi da yo, tinye züleno, uran züleno, rülü mo di kithi. December, January rülü mo da, border draw da. So u kütsü küno rülü mo ba di je, immune system, u system go down da. So I don't have BP nor sugar or any other health complications. Kithi kini kitre ba mo. Kümnü ba müzari. Kithi kini thi kita je uthima bono ma hule. Kade uzü küsüm de beresiri. Uthi mo uthrü müle müre küve thi no u ma to thi ba zo. Physically bo kümüng de bün siri. U thüma nyo kechole no, i siro no, u thomore ko thi, sisümi no, ba ho siri sübüsü no, bo sü mo, hi la no, because of my health, we have to delay it for more than 1 month. So, but I regret, but maybe one day if I get rich, I will deposit some money so that you can recover. Any office is good, but bank is good. If bank will work seriously, bank has a lot of power and strength to build up people. Otherwise, bank also has the potential to spoil the people. You give loan to the wrong people and make mortgage or take some guarantee, they will live in trouble. The bank, I want to appeal to the bank also to seriously give loan to the people. At the same time, we have to build up a recovery mechanism where everybody can recover. At the same time, the public, among the public and the bank logote kinika milibo lage, itu idea tu janibo lage. Titia bank manager tu olop free thaka te phone call kori ahibo. Facility kebe hiko küsa uzüti mari sili süzüba. Chetheba town hile hi ukori town pe thimi thide. Uzü ve no development küla ulüniva. Ele thi do, thi do mo, thi ho mo sü uko development thi mo sü dela no. U nyeko thejo bu no MLA thi ase. Dela o sü di kori, o ke mo kori, o rha thi no mo re bo no, küm no bo uko trace no uko thi mo sü ba. Urami chisüzümiko müza, mo thenizümiko tüchezü küve, uzo küve ko müsü müthizü tizü. Urami ije bau basa, la thüzü, sü tsü, mo küsüko, zü ko müsü utsü seno, uko panthiwa. Küzü chichi ko mo uko püsa ko no TV tso nde yo ne. Ni ko hichi müsü u area ba küzü be ba sila. Müza ho, mo ba hori ni ko pioneers ni. Be thimi je no u Chetheba town ni. Re re ri. Facility ba re di ri. U mhüzü to ri. Kümüzeri, u town tütüvri, u kümüzü müza, uko office thi müsüba, town council thi müsüba, süza tsühi, u mhakütro, u development thi müsüdi südoba. To see the bank ratio, we have 75 RD blocks. Nagaland le RD block he thünam kümüba, mu tsühi, we have covered only 55 blocks. 20 blocks lihi bank ba mo. It can flow, money can circulate in a community. When the money is circulating in a community, then a lot of development can happen. Tha, mha küsa pü thi de, mo, this is not the end. Ele, this should be the beginning. Mo hi, hi pi zü no, mha kükro u mhüzü thi mo sü ba. Office ko müsü mo sü ba, development thi mo sü ba. Uko development jo pesi yo, is something more or less like a development deficit constituency de. Süsa baba je, he ri chi müsü, he ti che kina müsü lo, da, u vo mu tawa tsü, mi pe zü lo mo. Rele le, u ma chi vo do be, ye ba be le siri. Uko mo ne te ko, kükro no, office le ke che ke zo mi ko vo no. Ucho de ko pe ko tsü public mi no mo küsüko pü künyo zü süsa uko krütami thi ve mü re ve de ko no u bi lü mü re ve no kükro no uko u constituency no develop thi do. Thüma mi bi mha ta she uko mo ko u ba zi lü kücho thi u krütami la no mha lü. U krütami tha, u krütami bü mha küho bi no lü, mi zümo u la mü re, mi gari zo di, Kohora kiri o phe ta, Dimapur ta phe auto zo lün ta, rü thü thü thiri, kümüzhe, mühümüzhe, se no u thüma la mha lü, u public no, u contribution, peri kha zo kümüzhe no, ala, sübü sübü, tha lü che sala, süzü bidi zü kütri zila no, we must learn, uko huni ho appreciate thi mo sü le. Ino tsühi elected member thiu se. Ele elected member utho mu se utho mu riba. Elected member le no magic mha pü thi tso a ho. Mori DC vü thie de leno, mori SP vü thie de leno, künye sa sa zo je ba. Thüba hi küzho vü thie de leno, thüma nyo ko policy sa nü ka tsü sü si ho de se. Süsa tsü hi no tha tsü bi mo de merit. Küve tho bo ngo do itu bu le bo, ba itu bu le ba de la. Hu hu ri understand thi mo sü ba. Pori bo mori sa, Chakhesang mülü ba ya sa, Chokri mi mülü ba sa. Thüma u mülü ba de mi sa, küzho thie de ko sa, ma thi zo do sa. Chüta thie ko sa, u le ni mo re zo thie le no. Huni hu appreciate thi. Hako chozo küta kori, hür nano u ma dibi hüya si, kümüzhe ho, u rhati de si no hünyo encourage thi, chozo küta kori sü bi si no uko, u nü mo sü ba. Tha hi je hi, vori di je uko organizing committee, u area je village council, u mü de si thi no, mo küsü u kürde sü, süsa present kübe ko sü hako tsü sü, sü bi no, mha kükro bo kümüzhe. Süsa u Chetheba town lü ba kümo, u chü mü kübako thüma kükro bo kümüza sü, sü bino kü bino tha kühu dila. U kümüzü pü müza, mu u kümütüko, külürhü, küzüve no, mhathi sü, humi ünha lü thiva, thiphe tsomda, humi tsü doje thi sü, humi tsü thiva, sü no, küchü no mhathi küsü lü, bank hi kü vuri dila, u kümütüko, kümüzü pü müza ve. Mu tha mhathi mürü küsü mütüko kümüzü pü jo sü tsüsü. Süsa hi bino, uko hiji bado yo, tabo, u phür na lüla vodo, vo u sü tsalü mürü sala do. Te fuko thi te, te do vo jo thi na thi no, uko küsü la do we, sini küsü pose mo. Once again, I want to thank all of you for being here. I once again want to say thank you. God bless. DC sir and his team, district administration, for being with us today despite their tight schedule. With deep appreciation and warm regards, I once again thank you all. Thank you and God bless. Küzüna küchotito. Hathi a hü küsü, hasümo küsü mütü pü sü no hatso küzho, küthüm chü küpü, kümüsa ko Jehovah. Tüsozho, küzü ve hila no küchü thürho, zapo za le mütü pü sü no zoe. Hako, tete kükro, tüsozho kükro, hihi. Hate tülü vato, kavü kavü mütülü, nka masar pü kapü na hami pü katü küfü kyo thi. Cho hate tülü vo, mütü kor fü lü vo so kono ve sü roma to thi vo de. Ma to thi ke kola no kümüza, ke thezü bün zano Jisu zala pori ma ko choyo we. Amen. Mütüko la no, ke tike trak rete müta. Sana bu ke mütüko, cho tre no, ne le va no. Ve sü ro, tala ne tike bala vo de. Se no pe se si yo. A lunch has been prepared for all of us who have come here. Therefore, I'm requesting all of you to kindly have the lunch properly, and may you all have a safe return journey back to your homes. Thank you.